Miya October tal ni tal paithaohmo ni sal wo, 31 October 2023, abo ni sal, abo ni hor wo Anando Bazar YBA region ni khe ong ye, abo Anando Bazar YBA region ni bsing yo keha unit tong ou. Abo ni deing kheno Anando Bazar YBA region ni president akhe secretary, brouh houhgra houhgra spokesperson chibi hardware song bai khe ye, miya hor wo brao aro Porboram para wo thanng ye brao YBA ni deing khe ye brao aro wo mthoh khe ye kta khe ye khalai ha. 31/10/2023, মঙ্গলবার, saroi sanja, kchang jora wo, Isor ni mmung bai khe ye, chini Bru jati ni, himba chini para ni samung kaham tangnai, himba phrungnai hing ye, ang thoi ya ha ni rangma tong sung ha, chini Bru jati ni kha sa ye, Bru ni hampanda wo samung tangnai. Joto no khakchang ha. Ang YBA hinai no ayulau thou hing nai ska. YBA! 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 Joto no khakchang ha. Khemo inang khe taoh khe khadi no. Secretary hing ye daito ri a chini ang Dormojoi. Ang phaiyong. Acha, thik acha. Nung le ekdom soinai ska, soinai kha nai. Secretary ba. Hing khe bung kroi hing khe. Bung pho kuno somoi yo soigra nai nung ska lekha ni mano. Rang kho poisa le kchuh ye se thui pakhaoh ya le hing yamo brouh taoh khe cashier. President saphi rai pho dai sa bini chung le gra nai hing ni ma ja brouh. Nung no song na. Cashier khe Purno Joi Reang. Akhe member rola sing te yag ou, Kosme Ram Reang, Kripa Joi Reang, Onil Joi Reang,